Ma'alob k'iin, ma'alob chíinil k'iin, ma'alob áak'ab. Bix yanike'ex? Kexi' wa ma'alobe'. Máax uts tu yich le maaya t'aano'? Teech, teech kin wa'alik. Wa beyo', oken way tin canale', ts'íibtaba way kaabale' yo'osal a kanik ya'abkach t'aano'ob ichil maaya t'aan. Ko'one'ex chúunul, ko'one'ex chúunul. K'aay. Máax le ku k'aayo'? In wa'ake' Javier. Jats'uts u k'aay le Javiero'. Ko'ox u'uyik u k'aay. Ko'one'ex, ko'one'ex paalale'ex. Xi'ik tu bin, xi'ik tu bin yóok'ol k'iin. Eya, eya tin wóok'ol, beyen wóok'ol chichampal. Ko'one'ex, ko'one'ex paalale'ex. Xi'ik tu bin, xi'ik tu bin yóok'ol k'iin. Bix a wilik? Máasi' jats'uts u k'aay? Jach jaaj a t'aan. Ko'ox k'ayik. Tene' táan in k'aay. Teche' táan a k'aay. Leti'e' táan u k'aay. To'one' táan k k'aayo'on. Te'exe' táan a k'aaye'ex. Leti'obe' táan u k'aayo'ob. Ts'íibtaba ti' YouTube. Tsaypachten ti' Twitter yéetel Facebook. Amigos, si usan este video, ya sea que lo descarguen, favor de no modificarla para conservar el derecho de autor. Jach nib óol, muchas gracias.